Kamis kunjasipkarakta, jilatanaka, kullakanaka, jichhüruxa amuykipkañäniwa, kuna tuqitjamatsa usuntawinakaxa utjixa, uka tuqinakatwa uñakipt'askañäni. Ñaki kimsïr tuqita sarantaskañäni, yatiqäwiwa sataxa ganoterapia aymar arusata. Sañäniwa jiwasaxa usuntanxa kunti, anqa markanaka, anqa uta anqanakat sarnaqtanxa, ukanakawa jiwasaruxa usuntayistu. Kunjamanakatsa, jupanakaxa, ukanakaxa satawa toxinas satawa. Uka toxinas samananaka, jiq'inaka sarnaqkixa, usunaka anqan kunaymananaka sarnaqkixa, ukawa akhama desequilibrio satapï, uksaru akhamaru saraxa sartayistu. Ukawa janchisarux mantix. Kamisatix uñaqatarakiwa uka mantäwi janchir sataxa, anqa tuqita, manqha tuqitpacha. Ukham payaw, pä kastaw. Anqata, manqhata. Ukhamanaka uñt'añäni jichhaxa kawkirinakatskamas. Maynix satapï estrés satawa. Yaqhipanaka wali phiñasit, colerataki sarnaqasipki kun, jan uka kuna llakinipxisa, kuna chijinipxisa, hasta jan walinakampi qamapxi ukat hasta phiñasipki, colerasipki, hasta tuqisipki, runkasipki, ukanakaru satapix estrés satapxipï. Mayaraki satapix estilo de vida moderno satax ukaxa, ukax hasta uka isk'a llipjikisiskixa uñasipkixa hasta mayat, mayat, mayat uñasipki ukanak. Ukatxa jani sum ikt'apkarakiti, hasta paqarama uñnaqasipki, jani kuna manq'anaksa ama jawst'xapxaki ukhamaki. Uka jawsañ tuqitaki jawst'xapxi, ukhamanaka utjixa. Ukatxa yaqha satarakiwa radicales libres. Ukaxa señalanaka utjixa radio tuqit isk'apa radio maruk purkixa, ukanaka janipï uñjaskiti, ukanaka satax radicales libres. Celular siskan, teléfono amnaqasktan amparatxa, ukat mayni antenaparuxa, ukhamaraki mä corriente kaspas khuma waykattaskut, ukat janipï uñjaskiti. Jani uñjaskit uka, ukaw sataxa radicales libres. Jiwasax isistanxa akham chhich, chhich, te, is apsusktanxa, chhich, chhich, lipkiptipäniti, ukanakaw electricidad sartkaspas khuma, ukaw sataxa radicales libres. Ukat yaqharakiwa contaminación satapï, uka contaminación, autonaka jiwq'isipki, hasta fabricanaka jiwq'tirkusipki, hasta pini uka ch'umi markana phichkatasipki, jiwq'iski, uka jan wali samanaka sartasipkixa, uka jiwq'inakampi usuntaraktanxa. Ukat mä uñaqarakiwa uma, uma uñaqarakiña. Umaxa, uma ukhamarakipï, jani yaqhipa fábrica jak'anaka utjkixa, uka qulla umanaka warantapxi, kuna jan wali umanaka jawirar wartanipxi, jan uka, uka qhillapatat umat sarkixa, q'añu umanakaxa, ukham warantapxi, jani suma q'uma umxtantix, k'ila umxtantix, jan ukaxa, uka q'añuntat umanak umxtanxa. Ukat mayax sataxarakipï qullanaka. Khitis, khitiksnaxa, qull thaqhakipïstanxa, rat waliptañ layku. Jiskt'astanxa, kullakar jiskt'astana, jilar jiskt'astana, tiyar jiskt'astana. Kunjamats uka us qullasiris sasin. Ukat sistampi jupax, ak ust, ak uma, ak um, sasa. Jan ukat jiwasa, yaw chiqachi, sasa, umtanxa. Jan ukaxa, qullan utan, qullanak aljapkixa, ukaru khitamuchistux, ukat jiskt'an ukaru, kunas walispa akha usut, sasa. Jupa aljañ jaymuychix qullanak, entonces. Jupa sistam, ak umat, ak umat, pä kut umat, kims kut umat, sasa. Sapa 8 horar umat, sasa, sapa 8 hora umat, sasa. Sistamxa, entonces. Jupa aljañapacha ukat, wal qullanak aljt'añ munasi ukat, mar churaktampi. Ya. Uka janipï jiwasa, qull amarut umantañaktanti, jan uka jiskt'asir sañatana, uka yatipkixa, uka tatanakar jiskt'añatana, yatipkixa, uka mamanakar jiskt'añatana. Kunjams qullal siristis, jupanakas ña yatxapchixa, yatxatatapxiw, entonces, sistanipi, ukham qullasim, uk ñas phuqsnapi, jani jiwasat sartana, jamasat sartana, hasta qullasir sasaxa, ni uka walikiti, ni walikiti. Amanuk jiwasa qullaskna, ni walikaspati. Ukat yaqhaxa, yaqha satarakipi, satawa, manq'añanak jan sum manq'xaraktantixa. Pachaparan manq'asktantixa. Way, wistatam, wistatam manq'askaktan, hasta wistatam wisllxataskaktan, hasta wistatam, wistatam, hasta apxataskaktan manq'anakampa. Janipini sist'asktan manq'ampi ni walikituka. Khumarakiwa, sinti k'atit manq'anakaraki manq'araktan, suka janirakipi walikiti, wali qhatxayat manq'a. Ukat yaqhaxa satarakipiwa, satarakiwa, jani ch'uxña achunak umxaraktantixa. Ch'uxña achunaka umarakiñapi, uka walispa. Ukat ch'uxña achunak jani uñaqtantixa. Ukat saraktanwa, thaypach manq'a manq'antan. Jan ukaxa, junt'uchastan manq'a. Uka junt'uchat manq'axa, janipi jiwasataki askikitix, uka usunta esto juk'ampi, ukat janchisaxa, jiwasan janchisaxa, wakist'atapixi, ukaxa, junt'u, junt'u manq'anak manq't'asiñatakipi. Ukatak wakist'atallapi. Ukat yaqhipanakrak sintiraki manq'apxi saña sawayanicha. Sapa ratu manq'asipki, hasta sayt'xapxi, qunt'xapxi, hasta manq'apxaraki. Qhatur sarxapxi, manq'apxaraki. Kawkhar sartapxi, manq'apxaraki. Manq'ak manq'asipki uka. Niwpi walikiti. Yaqhipanaka hasta con trabajor sarañapachan, ja, irnaqawir sarañapacha janita, ja, ratuki manq't'away, jan uka manq'as, manq'as, manq'as jalaskixa. Alt'asaway, ukat sarkas, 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 manq't'asaway, manq't'asaway, khuma sarxapxi. Entonces, ukhamaw aka tuqitxa, kawkhatsa usunakax jutixa. Ukham tuqinakatpi jiwasa usuntan. Ratukit usuntanstanxay, wawakasin yurtan, k'umara yurtan. Ukat ña jilasktan, jilasktan, khumarjamxa ña jach'a jaqiptasktan, jilasktan, ukhamarjama juk'atjam, juk'atjam usuntastan. Jani uñakasktanxa, waynaskstxay, tawaquskstxay, q'alpacha sarnakaskstxay. Jani mama, awki, tayka, inamaya sasktam, isthapisim. Jan uk manq'amti, jan uk umamti, sasktam, ma, akham, uka simpático, ukham thalart'asta, jinchu ukham thalart'asta, ukat. Luraskaktapi, jani yaqtati. Ña chuymanipxta, ña awkipxta, ukaki, ay, akhaskus, ay, akharik usta, ukhama sarnaqta, ukanakar jan puriñakatakixa. Sumpi yatxat'asiñatanxa, kunjams manq'añatansa chakpachanxa. Ukanakpi uñakipt'asiñatanxa. Chax janchisaxa, kunjamatsa arxatasi. Uka usunak tuqitxa. Nayraqatxa, jump'iyas. Jump'ir. Jan uka, aka ch'inaka, aka ch'inakaxa, uka, jan ukaxa, jurmana, jurma tuqit, jan ukaxa, uka sirñu, ukanakampi, apsuta, thusanqallampi, jan ukax chhuxut, chhuxrachawir saratampi, jan ukaxa, este, kamsañasa, yaq'ir sartan, ukampi, ukhamanakap us anqar apstanxa. Khumanakampi, uka us mantkistuxa, k'umaraki jaqixa, ukhampi. Yaqhipanaka khatakrak jani jump'iy munkti, jiru jump't'asasa, niwa janchima jump'iskixa. Ay, uka bañoriki sarastas, yaqhipanaka colerapxa, janiw, sarañapiniw. Kamisati manq'asktanxa, uka pachparakpi apsuskañatanxa, saraskañapa. Ni jiwasa jark'asiñaktanti, tuwañaktansa. Payir tuqitxa, janchisaxa, uts apthapisknaxa, ukhama. Ut apthapistan, q'añunak pisthapt'an, ukat punkur aptan, mä q'uanthirxtanxat sas. Ukhamawa, q'añunak usunak apkatix mä k'uchur. Ukat jiwasax ni yaqtantix, p'iq usuyaskistu. Hasta kuna, wali ajchij, ajchij janchir mantayistux, calor mantayistux, ukat jiwasax. Hasta kuna qullanakam farmaciar jaltawaytan, qullart'astan ratuki, ukat janiy ist'ktanti janchiraw. Janchi saskistu, jani jay sanchi siskita, chuy, akat usutat sisktan, jani. Alakaki, ustam. Ukat jiwa jumanaka qullt'ayasipta, jan uka kuna lampasanakam, kuna ch'uxñachunak apxat'asti, malart'ayasimi, hasta armasawa, armataxa. Jani ukanak uñaqtanti. Ñakiti ukham apkattaskaxa, janchixa, kimsur tuqinxa, q'al apthapi, may isk'itaru tukt'ayax, ukat mä k'awkch'aru imix. Ukat ukaxa, as sapint jepe. Jani apsuñjamakit ukat, doctorakur jalastan, doctora ukat apsxañapa uka. Ukat apsutat wistatan piraki, wistatan wistxaraki. Kun walixiti. Ukat doctora sisxam, janiw jakxata, mä marampik jakxata, mä qawqha phaxsimpik jakxata. Jiwxatamsta. Uka ist'añ munaptati? Ni janicha. Ukan usuñataki jiwasaxa, uka usunakxa apsuñatanpi. Kamisatix uta pichthapit tanthaptanxa, mä bolsar wakistanxa, jayp'u tuqir wartanxaña. Qhillapatar jaqtanxaña. Kipkarakiw janchisax lurañapa. Jump'i tuqita, jacha tuqinakata, jurmanaka tuqinakata, chhuxu tuqinakata apsxañatan. Ukhamat janchima walikiskani. Chhax juma kunjamas mankt'asta? Jilapart ch'uxñakamit mankt'a, jan uka suma muxsa mank'anaks mankt'a? Nik'asitat muxsa mank'anak wal mankt'a, kankanaka, phuthinaka, ch'uqi phuthinaka, aycha phuthinaka, jach'a wayk'a k'iyatanakamp apxatas, warxatas, ukhama. Wayk'a k'iyañam, ukam ajan phiskurasimcha. Wal japutam, janit ukham japukpacha, janchisar mantasina, janit ukham makpacha, janikit ukham sint'asta? Uka laykut juma mankt'asiñamata, jilapart ch'uxñachunak mankt'asiñamata, puqutanaka, ch'uxñachunaka, manzana, mandarina, siski uka uva, ukanak mankt'asiñamata, ch'uqi, ch'uxñachunak mankt'asiñamata. Cha uka aycha phayatpa, uka ch'uqinak mank'arakiñamapi, pero mä juk'itaki. Jani wal. Jila, jila, jilx mankt'asiñamatax ch'uxñachunak. Uka mankt'asiñamatax. Uka iwxampi tukt'añani aka jichhüru yatiqt'awaytan uksa pusi tuqita. Cha mank'anakatxa kunaymanakapi utji. Nanaka amnaqaptpi ganoderma siski. Uka manq'asa janchisataki. Ukat amnaqapxaraktwa espirulina, cordyceps, melena de león, ukanaka. Ukanaka kuns luristu janchisaru? Ch'am churistu. Uka janchimaxa ch'amaniñapa. Ya, uka usunak q'al apsxañapataki. Suma manq'anaka. Ch'uxña aychunakatsa, uk'am sum. Ukanaka iwxapsma, jumanaka amuyt'asxapxam, uka achunaka utjipi, DXN siski achunakaxa, uk manqt'asipxa. DXN utjiw Cocozhi, Vita Café, Té Latte, Zhi Mocha, espirulina, cordyceps, Zhi Mint, Lemonzhi, ukanakpi manqt'asipxata, umt'asipxata. Ukaw askïnaxa janchimatakixa. K'umara khamiti manqt'askataxa, walikiyatapi, k'umaraki sarnaqt'askata. Ukat qhipürun yaq uñakipt'arakiñani, kamsasasa, kamsasasa aka manq'anakaxa janchimar yanapt'ixa. Uka janchimaxa ch'amani. Uka ch'amampixa usunak apsxixa. Cha jumanaka janiraki sustjasipxañamakiti, ña yaqhipanaka sustjasxapxaraki. Ay, usuxitu p'iqi, ay, usuxitu puraka sasaniw. Umam umxatt'añamata, um umañamata. Umam umxatt'ataxa, walikiyatapi, walikiyatata. Ay, yaqhipanaka sintiraki umaxit sas, janiw. Sintïkaspas, juk'akaspas. Jan uka sapüru umt'asiñamata. Sapüru jay, q'añuchastax, nika, janicha, sapüru jarst'astan, janicha, p'iqs jarakt'astanxa, k'anart'astansa, ukhamarakiw janchi manqhanxa, ukhamarakiñapapi. Sapürurakiw q'umancht'asiñamata, sapürurakiw sum manqt'asiñamata. Uka iwxampi tukt'awañani. Ya, kuru kishkarakiyan. Jumanakap qillqt'anipxatax manqharux kunanakamkus yatiñ munaptax. Me dejan comentarios si algunas otras consultas tienen en el idioma español, claro que sí, o el idioma que mejor les parezca. Nos vemos en una próxima transmisión. Que tengan un precioso día.